Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ ve chaw hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te daꞈ cawˇ le? Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve awˬ lawn. Yaˍkoˆ ve yaˇ hk'a peu-eˬ 12 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa lehˬ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ Yoˇsehꞈ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ viˉ paˍ hui te ve maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pa htaꞈ ca hto piˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ a ciˉ hto laˇ shaˍ. Teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui lehˬ, ti mi hk'aw caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ tsuhꞈ hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ lehˍ huˉ chehˇ leh, nawˬ hui ve caꞈ k'aꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ htaꞈ hk'a caw zuhˇ chehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve caꞈ k'aꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ve, Mvuhˇ nyi ha pa leh meuꞈ keu shiˍ 12 shiˍ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ jawˇmawˇ te leh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve laˇ? Yawˇ ve awˬ pa htawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ leh nawˬ e maˇ k'oˆ, nawˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh deˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ yaw ve tawˇ leh yawˇ zuhꞈ maˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ nyi bawˬ leh hkawehˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ pa lehˬ, awˬ lawn oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi gaˬ leh, awˬ viˉ paˍ hui lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ hpeh yuˬ leh taˇ kaˍ paˍ htaꞈ hawˇ piˇ leh, taˇ kaˍ paˍ oˇ ve teˇ caˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Pawˇtiˇhpaˍ htaꞈ hawˇ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ geh caˬ shiˍ ca veuˬ la ve yoˬ. Yaˍkoˆ chehˇ taˍ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo htawˇ, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ g'a hpfuhˇ ve pa taw, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh caˬ shiˍ ca veuˬ tcuh ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te chehˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˬ shiˍ hawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ boˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ shiˍ ve hk'e te leh, yawˇ hui hk'aˬ lo laˬ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Oˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ hui htaꞈ shiˍ ve htawˇ, awˬ viˉ paˍ hui yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Chi teˇ pawˆ Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw lo yuˬ tiˍ taˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh hawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hawˇ baˬ ve nawˬ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ awˬ viˉ paˍ hui g'a kaˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh teˇ chiˉ k'awꞈ k'oˆ maˇ haˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˇ baˬ laˇ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ chi hk'aw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve 2 hk'awꞈ ceh tiˉ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ muiˬ caˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ 5 hk'awꞈ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve lehˬ nawˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ la piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Yoˇsehꞈ lehˬ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh leh, awˬ pa htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ laˬ tcuh leh, Goˍsheˍ lo chehˇ tcuh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, henˇ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, Iˉ mvuhˇ maˇ k'o, hk'e tehꞈ hkawˇ maˇ, chaw maˇ k'o, tawˇ maˇ suhˉ maˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ pawˆ k'o, awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ hpawˇ awˬ miˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Tawˇ maˇ yaw daꞈ leh, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ taˍ tuˬ laˇ? Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ-e k'o, ngaˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇ nyi hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ g'euˆ awˬ hawˉ lo ngaˬ caˬ shiˍ maˇ huˉ caˇ. Ngaˬ hk'e k'o tzuhˇ piˉ kaꞈ nawˬ hpawˇ lo maˇ hpfuhˆ. Ngaˬ suh-e leh neˇ hpehꞈ-e-oˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu laˇ heˍ laˇ leh k'oˆ ve, Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Taˇ hpehˇ piˇ. Ha k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Nawˬ yaꞈ ve maˇ heˆ, yawˇ yaꞈ ve. Nawˬ maˇ te hk'awꞈ ve k'o, nawˬ lehˬ k'aˍ jaˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ htawˇ, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te yaꞈ laˇ ve k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le? Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ piˇ ve, Suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Suhˍ pawˆ 70 pawˆ hk'a gaˬ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ caˆ maˇ cheˆ cheˆ te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ leh Saˍteˍhpanˍ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ keu piˇ taˍ htaˇ, yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Saˍteˍhpanˍ htaꞈ shu haˉ pui baˬ leh suh te ve teˇ yanˇ, yawˇ bon lawˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, venˇbaˆ chi yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo taˇ taˍ tehꞈ, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇsehꞈ htawˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ nyi bawˬ leh shu htaꞈ chiˇ hawˇ piˇ ve htawˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ taˍ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo haw baˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ yawˇ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve ceuˇ caˬ-oˬ, nawˬ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ leh maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, Yoˇsehꞈ awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a ve k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, nawˬ hui daꞈ kehˬ ve leh yawˇ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, nyi ma taˍ nehˬ ve, nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve leh, nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ kuiˬ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oꞈ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Te hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ ve htaꞈ cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te chehˇ-oˆ. Shu nawˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh te hk'awꞈ tuˬ awˬ pon teh taˍ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, K'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ ve kanˉ yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ ve k'o, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ shiˉ ve k'o, taw piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, yawˇ yaꞈ taw jaˇ leh mehˆ hpfuhˇ haw tuˬ yoˬ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ awˬ hk'aw lo haiˬ ve, heˍ ve leh maˇ ha k'aˉ puiˉ ve, hkawehˉ ve, tiˇ pehˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ hkawehˉ leh nyi bawˬ leh suh tcuh gaˇ ve pa taw, yawˇ hui ve awˬ pa htaꞈ heˍ piˇ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ taˇ kaˬ te ve chaw hui htaꞈ chiˇ hawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, chaw yaˇ maˇ k'oˆ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, te luˬ gaˇ ve htawˇ te luˬ maˇ g'a. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a k'awꞈ te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw yaˇ hui htaꞈ yehˇ leh teˇ moˍ leh teˇ moˍ, teˇ chaw ceuˬ leh teˇ chaw ceuˬ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, awˬ pa leh awˬ yaˇ, awˬ viˉ leh awˬ nyi, awˬ pi leh awˬ hkuiˉ ma, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh venˇbaˆ maˇ g'a hpehˇ daꞈ tuˬ, k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tiˇ pehˍ dawˇ pehˍ daꞈ ve sha taˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yoˇsehꞈ htaꞈ henˇ yuˬ leh yawˇ hk'e te cawˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ hui yawˇ htaꞈ maˇ daꞈ ve te piˇ ve htawˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ tawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi-a nyi. Nawˬ venˇbaˆ taˍ leh venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ laˇ? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo leh Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn chi htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, haˆ haˆ k'ai leh venˇbaˆ ca hpehˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ chi hk'e te tuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh law nyi chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yehˬ k'a teˇ ca cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma naˬ ve maw jaˇ leh, awˬ chawˇ maˇ g'a te daꞈ ve kaꞈ maw jaˇ peuˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ lehˬ, mehˇ chawˇ ma geh ca guiˇ-e leh yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma g'a shiˍ g'a mawˬ leh yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, awˬ hpawˇ teˇ kaˬ kaˬ lo k'ai leh ca guiˇ-e htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo mehˇ chawˇ ma geh ca guiˇ-e ve tiˉ dawˇ taˍ leh, awˬ hpawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ caˍ yaꞈ leh chiˇ tuˉ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ ve yehˬ k'a Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hpawˇ mawˇ htawˇ nyi ma pa leh ponˬ laˬ htaˇ te ve hk'e maˇ k'awꞈ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve awˬ hpawˇ ponˬ laˬ htaˇ te jaw ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a leh venˇbaˆ taˍ sheˍ. Hk'aˬ htaˆ dawˇ nawˇ la k'o, awˬ hpawˇ htaꞈ caˍ yaꞈ leh chiˇ tuˉ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ chi hk'e venˇbaˆ taˍ ve maw jaˇ peuˬ ve pa taw, nyi ma shiˍ a naˍ, awˬ suhˍ taˆ ve a naˍ, awˬ fuiˉ k'oˍ ve a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ lo ca gu ve htawˇ, yawˇ ve a naˍ maˇ na. Awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a htaˇ, yawˇ ve a naˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ na la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ k'a chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma a yiˆ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo shoˍ shaꞈ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˬ to haˆ haˆ maˇ gu, haˆ haˆ maˇ yuˬ baˬ ve k'o, awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tawꞈ ma hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha la gaˇ k'o, neˇ haiˬ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw kanˉ te tuˬ a hkaw anˬ taˇ piˇ. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, venˇbaˆ haˆ haˆ hpehˇ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ leh nawˬ awˬ to kaꞈ chehˇ sha la tuˬ yoˬ.